Buenos días, paisanos y paisanas. La buga viralque el zure la. Pues mi gox Melvin. De la ma cayak empanada re. Bixel cae empanada, bixel cae te guibergox lo administrador ca bixel bolam nek por paquetería de ma bidxin mo. Ma cayi guisioꞌ re. Te empanada guada ne ma cayi preparar bo te salsa hasta era ca guixi gol re. Guna bueno gac alimentado tit na no subi pan nabain paliac na pan nabain na. Mira guiyan guira guimana. Mana xumana guira guisioꞌ ca ndoxo. Pero re no cayac ni, mi gox na. Saludo pa guiráꞌ paisanos xtenu, ro guiráꞌ rudxieto. Gulí cuadá, gul gap lo to de galquix. Pero tranquilo no ire, tranquilo no ire. Sacro cayac, cayai ni gore. Unak ni. Pero mi gosa. Pero la buga, la buga, la buga no. Ta ma guasila. Cuando termina esa, sigue la de Ecomoda.